Apotu ayuunak luko PAG olakaros noi ikeun ecokon kec Moses Eyadu araun ekimat. Apakadio apotu ayaitok luko PAG ko Soroti PAG Central Teso Pastorate itojokasi aijular ŋesi loaje PAG Nakatunya kosodete aijul ne ekimat Stephen Omoko loajai ŋina aburokin ŋesi ko Otucopi PAG. Kaŋin ŋarenon ejatar alosikineta. Ijeni agear ekanisa, agear arauta ikwanen iteteto kanisa. Erai bere aisisiaun iboro konye ajeni ŋo be ka ejaar neje Otucopi ne project kapa skills training. Apotu ŋaany be etopolor ŋe skills training ŋun noi kosode kamar imeri ituŋa lo kanisa bon ibon konye ikamaton ituŋa lo atutubet orau bala ibore ne buni ainakin ituŋa adumun amina na Edeke. Weaving iswama, weaving ane ibuna yatakin courses cie maybe pa weaving do arasi lo skills bon ne koti ituŋa ajianakin skills kedi cie da kere ejiaŋa muno noi noi. Etutuota ilo noi nakiro ni kamanara kidikani. Esa utango tuni kapana utanga shemani. Epieki oke kironi kamanara kidikani. So abu bona ani be ikali ala media so to play. Ekuda raoni kali ala so tunto samina. Ya la kile tete oke na narai to to se. So otoma kali ake. Sa ani lete ni kali ala ja. Esi so la agiara ni kanisa na kete. Kede kole tu da la kete kare ni kama kanisa. Eyuunak luko PAG Otucopi kesi ejautu ekimat Omoko keda ailel naepol noi kosodete amunokinor ekimat kec losek Eyadu da arereŋosio kotupitete eswamae ke loajokan lo etalakarit eyuunak luipu kokanisa lo Otucopi. So, first of all, we are going to miss our pastor, our Reverend Moses Eyadu, who has been transferred to Nakatunya. But all in all, this is all that God has sent us to do. So, it doesn't matter where you're serving Him from. We as Christians, we look at one thing. We focus on God. It is God that we serve. And the new Reverend and Pastor Stephen, we are happy. We receive him with one heart, just as we have been with Pastor Moses. We receive him also as our shepherd, and we believe that he has not brought himself, but it is God who has sent him here. So, we receive him with one heart as Otucopi PAG. We are glad that he has come to be part of us. Kejaa ceda imakio iuni luekeuno pac ko Soroti PAG Assembly, Moses Eyadu, Stephen Esaku ka Isaiah Egola kesi aponi ipoikin epucit enumunum aseuno kec koyapiesi ne Bishop lo Soroti. Erai nu ayalama toma kalolo aanyun ebe esukunyiki oŋ Ejakait adoket ace nalem araut ecokon ton kwana araut ekimat apupiŋ ayalama. Eyatakin kwan boŋ epel edokokin boŋ ace aswam toma aswam nalem eswamai ŋo. Adopo toma epelu lo eyatakin oŋo nes kwana acamakin ŋesirire ŋidwe. Dilax Emi Alomu, TV East, Soroti.